Witōm was piyknie, roztōmili. Posłuchejcie wiersza ô aprylu, jako sie posyło z aprylym. Wiersz je napisany naszōm cieszyńskōm rzeczōm, po naszymu. Gazda z gaździnkōm wczas rano dzisiŏ postowali. Gymby w zimnyj wodzie umyli, a chneda pośniodali. Do ôkna sie podziwali, a na polu je zima. Tuż już wiedzieli, że se jŏr z nich zrobiōł apryla. Gazda poszoł konia podkuć, prōżno je w hamerni, kowoliczka nigdzie ni ma, a w piecu sie czerni. Naroz jakisi diobōł wyskakuje, wōnglym wymazany. Kōń ucieko, gazda drętwy stoi wylynkany. Wyboczōm, gazdo, ale dzisiŏ błŏzna se robiymy. Jedni drugich cyganiymy, a z nich sie śmiejymy. Gazda nasrany, ale kowoliczek w piecu uż hajcuje. Zarozinko gazdoszkowi koniczka podkuje. Gaździno do Kōnzumu po śniodaniu sie wybrała. Jakosik sie tak stało, że godzinek przepōmniała. Starzika, co siedzioł pod murym, ô czas sie spytała. Kiwnōł głowōm, że wiy, a sie zaśmioł, tuż baba sie nasrała. W Kōnzumie cukier, mōłka, wszystko wykupiōne. Sklepikorki stojōm w kōntku, piyknie wypyrczōne. Czymu tak tych wiecy na pōłkach je niywiela? Tuż, paniczko, bo przeca dzisiŏ je chneda niedziela. Gaździnka leci do chałupy, leje sie ich z czoła. Kruca na mol, niy zaszłach dzisiŏ do kościoła. Do chałupy wparziła, we szpajsce warzōnkã wychledała. Chned se dwa sztamperle z nerwōw wartko do pusy dała. Wiela razy dzisiŏ sie wszyscy dali ôbulikować. Tuż sie przi aprylu trzeba fest a fest miarkować. Bo ludzie dokoła, stary czy młody, srandã se czyniōm, a prowdã prawiōm iny w tyn czas, kiej sie pomylōm. Gazdowie se tyż z ludzi dzisiŏ błŏzna zrobiyli. Gorzołki, warzōnki a wina wieczōr sie napiyli. Prziszli ludzie rano po mlyko, żŏdnego w chałpie ni ma. Naroz gazda z ôkna woło: Wiesiołego apryla!